Koila donggipa songo ba songoni manderang ba ripengskarang chel·a chel·achi jikgipa ra·na ba ra·e donggiparangde re·bae kamko ka·a. Indiba sepango donggiparangde kam ka·na, koila kam ka·na re·bajane. Iade angade mikrontangchi nike agananiko dakenga. Aro ua somaiode nokprakprakon maiba dongtelaia. Maiba dongtelaia inggipakode anga parakatjaoa, uiaibojok ukode. Maiba dongtelaia inggipade. Mai dakeming anga nikskaana? Te·rik de·neming ba te·rik de·na re·eming, nokprakpraknikon nikna gita man·a ua somaio. Wachiode angade koilakode kam ka·na gita re·angpajamo. Maina wachiode koilakoba ka·atrongja malikrangba. Aro balroosa ka·aniko ba ka·ataniko daka. Indiba balro somaiode bisongde ua sambajolo song donggiparangde mai dakana koila kam ka·na niangja. Indiba ang gitan kangalde ong·achim ua ripengskarangba. Da·ode mai dakana sambao donggipa bol dal·dalarang dongjajok. Da·ode koilako gisik ra·engaha. Indiba skangode angni koila ka·ako aganpaode, yo, angade a·kol ku·mangkon niaton namen kena inema agana. Haimo sakantikon rimchaksoenga ia angni Mangsang Vlog channel-ona. Dakemang mitam mitam ripengskarang Adilko matnange agananiko dakenga aro mijao Simsango Banpak inggipa koilani gimin ba koilako agangipa video-ko delete ka·china gita agananiko dakenga Adilkomo. Dakemang an·tangde Adilni agangipako video-kode delete ka·anikode angade ong·e nikja. Maina Adilde skatangde aganpaanikoba dakpajamo. Aro dakrongja ine uiatna aro ma·siatna gita man·a. Maina okamako man·esa Adilba agananiko ba uiataniko dakatpaenga da·nang. Indiba da·ode Adilko matnange agananiko dakenga. Aro kangalrang am·e cha·aniko dakpaenga aro kangalrangsa ian dakgiparangkode ka·enga ineming agananiko dakenga. Skangode kangal ong·jama koila dangamako agana dakara. Skangoba kangal ong·achimba. Da·ode dangamaniko agananiko dakenga aro kangalrangna chake ba kangal ong·ako agane aganenga. Skango Dobuna, Nongalna, Jadina koila bikotachimba. Ua somaiode mai dakana koila inggipakon kam ka·ja. Aro nikrikjahakon koila kam ka·na. Maina Dobuna, Jadina, Nongalna koila bikotmiting somaiode, ua somaiode song donggiparango mo bol dal·dala bang·achim. Ua bol bang·ani gimin koilakode ua koila donggipa song sepango donggiparangde nikrikjajokkon kam ka·na gita, kam ka·panaba. Dakese da·o koila dangamaniko agananiko dakenga. Aro ua video-ko delete ka·na agananiko dakenga mo. Anga an·tangde delete ka·anikode ong·e nikja. Maina skangode koila ka·miting somaiode, Dobuna, Jadina, Nongalna kulimiting somaiode, koila donggipa song sepango donggipa ripengskarangde ua bolrangko palna man·ani gimin koilakode gisik ra·ja. Aro bachi na·ara re·angenga, node angade koila kam ka·na ineming angko saksa agana. Yo, angade kena, dake niaton pa·ja inema agana. Indiba da·ode dangame ra·aniko agananiko dakenga. Ua somaiora gisik ra·jajok aro nikrikaba nikrikjajok. Maina ua somaiora bol bang·a pale cha·na gita. Indiba da·ode dongjajok, bangbang. Indakeni a·selsa kangal ong·aniko, da·o dangame cha·aniko agananiko dakenga. Iade illegal kam ong·a da·nang. Iade illegal ong·aniko agananiko dakpaenga Adil team-ba. Adil team manede NGO-ni gita agananiko dakengamo biaba. Anga Adilnade full support angade chaka. Maina Adil dongjaode Garo Hills maia ong·genchim? Nibo, batanggimin somaio Garo Hills su·su jengjeng ong·a. Ua somaioba Adil. Na·simang Adilni re·anga aro banona re·anga ua gimikkon nikenggen aro ma·sienggen. Aro da·o ripengskarangni agana dakgiparangde mo. An·tangtangan a·songna jatna re·dilpana inemang agananiko dakenga, mitamara MLA chakatna am·enga, mitamara MDC chakatna am·engamo. Uan dakgiparangde a·songna jatnasa kam ka·na am·ani gimin. Uan dakgipa ripengskarangde re·dilgipa ripengskako matnange agananiko dakanikode anga an·tangde ong·e nikja. Aro kraba kraja, delete ka·bona, maiba dakbona ingipakode. Mo ripengrang, ia kosan aganpa, angni agangipa kattarangara ong·ama ong·ja. Nisogipa sakantikon angni aganani kattarang ong·jagenchim ong·ode, kema ka·pachina agananiko on·paenga.